ވައްޑެ ފާހަގަކޮށްފި ކާމަސޫތުރާގެ ވާހަކަ. އަސްލު ހަގީގަތުގަ ކަޅުހުރާގެ އަބްދުއްލަތީފް ލިޔުއްވާފަ އޮންނާނެ ކައިވެނީގެ އުފާ. އަޅުގަނޑު ވެސް ރައީސް މުއިއްޒަށް ދަންނަވަން އޮތީ. ކީއްވެހޭ ދަންވަރު ގުޅީ އެހީމާ، އެހި ކުއްޖާ މިގެންގޮސް ހައްޔަރުކުރީ. އަޅުގަނޑު ނަމަ އެ ވީ ކަމެއް ފާހަގަކޮށްދޭނަން، ކިޔާދޭނަން. އެއީ ވޮޝިންގްޓަން އޭރު ހުންނަނީ އަދި ހަމަ ހުޅުވި ދަންވަރު 2 ޖަހާއިރު. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އޮވެދާނެ ވޮޝިންގްޓަނާ ފޮނުވަން ޖެހޭ މެސެޖެއް. އެބޭފުޅާގެ މުވައްޒަފުންނާ ދަންވަރު 2 ޖަހާއިރު ވާހަކަ ދައްކަން ޖެހިދާނެ. އެއީ އެތައް ރައީސުންނެއް ކުރާ ކަމެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑަށް ޔަގީން. ދަންވަރު 2 ޖަހާއިރުގަވެސް އޮފިޝަލަކަށް މުވައްޒަފަކަށް ގުޅާން ޖެހިދާނެ. އަދި ފަތިހު 5 ޖަހާއިރުގަވެސް ގުޅާން ޖެހިދާނެ. އެހެންނަމަވެސް، އެހެން އަހާލީތީ އެ ކުއްޖާ ގެންގޮސް ހައްޔަރުކުރީމާ އިނގިއްޖެ މިއުޅެނީ ވޮޝިންގްޓަނަށް ގުޅަން ނޫންކަން. އަޅުގަނޑު ރައީސް މުއިއްޒަށް ދަންނަވަން. މަނިކުފާނުގެ ވެރިކަން އަޅުގަނޑުމެން އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާ، ތި ވެރިކަމާ އެމްޑީޕީ ހަވާލު ވާނެ ދާދި އަވަހަށް. މަޖިލިސްގެ ނާއިބު ރައީސް ނާޒިމްގެ މައްޗަށް އިތުބާރު ނެތްކަމަށް ހުށަހަޅުއްވާފި. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ކާރިއަކު އަދި ވިދާޅެއްނުވޭ، މަޖިލިހުގެ ނާއިބު ރައީސްގެ މައްޗަށް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއާއި އެބޭފުޅާގެ ޕާޓީގެ އިތުބާރު މި ދަރަޖަޔަކަށް ގެއްލިގެން މިއުޅޭ ސަބަބެއް. އަޅުގަނޑަށް އިނގޭ އެއީ 23 ރައްޔިތުންގެ މަޖިލިހުގެ މެމްބަރުން ރޮނގު ހުރަސް ކުރާތީވެ. އާދެ، ނާޒިމާ އެކުގަ ރޮނގު ހުރަސް ކުރާތީވެ. ޕާޓީ ބަދަލު ކުރަން އުޅޭތީވެ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް އިތުބާރު ނެތްކަމަށް ވޯޓު ނަންގަވަން އުޅުއްވާތީވެ. ގޮތެއް ނެތް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ. އަޅުގަނޑު މަޖިލިހުގެ ރައީސް ކަމުގަ އިންދާ ޣައްސާން މައުމޫން ނިންމެވީ، ޕީއެންސީގެ ޕްރައިމަރީގަ އެބޭފުޅާ ބައިވެރިވަޑައި ނުގަންނަވާ ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒަށް ތާއީދު ކުރައްވަން. އަޅުގަނޑު ކާރީގަ އެއްދުވަހު އައްސަވާލެއްވީމަ އަޅުގަނޑު ދެންނެވިން. ނަމަނަމަ ކުޑަ ކޮއިފުޅާއޭ އަންނުލެއްޗޭ ފާރުގަ ހަމަ ނިކަން ތަދުވާ ގޮތެއްގަ ކަރިޖަހާފާނެ ބިޗު. ދެން އެހެންނަމަވެސް އަދި އެވަރަކުން ވެސް ނުނިމުނު. އެބޭފުޅާގެ ޕާޓީ ޕީއެންސީ އުވާލައްވާފި. ޕީޕީއެމް އުވާލައްވާފި. އެވެސް ރައީސް މުއިއްޒު ވިދާޅުވެގެން، އެބޭފުޅާގެ ބޮޑު ޕާޓީ ބާއްވަވަން ވެގެން. އެންމެ ފަހުން އައިސް ޣައްސާން ވަކިކުރެއްވި. ރައީސް ޔާމީން ބާކީ ކުރެއްވި. މި މަންޒަރުތައް ދިވެހީން އޭގެ ކުރީގަ ވެސް ދެކިއްޖެ. ދިވެހީންނެއް ބަލައެއް ނުގަންނާނެ. ދިވެހީންނެއް ބަލައެއް ނުގަންނާނެ ބޭވަފާތެރިކަން އެއީ. ދިވެހިން ބަލާގަންނާނެ ކަމެއް ނޫން. ރައީސް މުއިއްޒަކީ ބޭވަފާތެރި ބޭފުޅެއް. ހަމައެކަނި އަނބިކަނބަލުންނަކަށް ނޫން. އެކުވެރި ސިޔާސީ ލީޑަރުންނަށް ބޭވަފާތެރި ބޭފުޅެއް. ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން އެބޭފުޅާ ބަލައެއް ނުގަންނާނެ. އަޅުގަނޑުމެން އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާ އެބޭފުޅާ ވެރިކަމުން ބަދަލު ކުރާނަން. އަޅުގަނޑު ނިންމާލަމުން ރައީސް މުއިއްޒަށް ދަންނަވާނަން. ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒަށް، ޖޫން ޖުލައި ގަދަ ކުރިމަތި ވަނީއޭ. ދުއްވާނެ އޮޑި މަޑުކޮށް ނުލައްޗޭ. ހުންގާނު ތިޔަ ހުރީ މޮޅު ލަކުޑިއަކުން ހޭ. ކޮޅުވަތުގާ ހުރި ގޮތް ރަނގަޅަށް ބަލާށޭ. ހުންގާނު ހުރީ މޮޅު ލަކުޑީގަ އެމްޑީޕީގެ. ކޮޅުވަތުގަ ހުރި ގޮތްވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިނގޭ. އާދެ، ޖޫން ޖުލައި ގަދަ އެކަން ވެސް އިނގޭ. އެ ރާޅުބާނި ހުރި ގޮތްވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިނގޭ. މިސްރާބު ހިފަންވީ ދިމާވެސް އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިނގޭނެ. އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާ މި އަހަރު ނިމުމުގެ ކުރީގަ އެމްޑީޕީ ނުކުމެ، ރައީސް މުއިއްޒު ވެރިކަމުން ބަދަލުކޮށް، މި ޕާޓީ އަލުން އަނބުރާ ވެރިކަމަށް ހަވާލުވާނެ. وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ، ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. ހިނގާ ދަމާ ބާރަށް